بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد الصاحب الخلق العظيم. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. وأما بعد. Лераме бусулба нах, тховсалера вай хьехар хир ду, иншааллах, АллахӀ Дала бусулбачу нахана кхоьллина йолуш йолу ниӀмате ялсамане куьцаш дуьйцуш. ИншааллахӀ таӀала вай хьовсур ду оцу Дела, АллахӀа хаза кхоьллина йолчу меттигашка. АллахӀ Дала адам хьекъал мел ду хьадилла долуш долу куьцашца, адам хьекъал тӀе кхиъал долуш долчу хӀуманца Дала дийцинчух. Вай хьакхета там болуш долчу хӀуманца вай дийцча иза, дийна делкъахь хьакхетта къегина малх болуш, дуьнен чохь сирмикаш латий нахана серло яла гӀертачо санна бая, кхин сов даьккхина дийца а лур доцуш ду иза. Делахь, вай хьекъал тӀе кхиийш йолччул АллахӀ Дала вай кхетийна, хӀунда хьекъал адам кӀезиг долуш ду, Дала шен Къуръан чохь аьллий дела: «وما أوتيتم من العلم إلا قليلا». Шуна Ӏилма делла ма дац, хьаара, цхьа кӀеззиг хӀума бен. Вай Ӏилма доза тоьхна ма ду АллахӀ Дала. Вай Ӏилманаш Дала шайн хаа дезачул совнах хӀума хаийтуш доцуш, шен дозанехь латтош ду. Уггар лахарчу барамехь адамна шен дегӀехь долу хьал ца довзо. АллахӀ Дала кхоьллина йолуш йолу ялсаманаш, субхьанаху ва таӀала, муьлхха хьекъалла ахь доза диллича, цу дозанал дехьа ду иза. Оцу АллахӀа кхоьллина йолуш йолу меттигаш, Къуръан чохь Дала сурату Саждатехь ма боху: «فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين». Цхьанне дегӀана хууш дац-кх, цуьнан бӀаьрг боккха берах ша кечдинарг боху ду Дала, тӀаьхьа воккхавер долуш долу, адам дегӀанца хазахетар долуш долу хӀума, Дала шен ялсаман чохь кечдинарг, и хӀун ду ма ца хаьа цхьанне дегӀана. АллахӀ Дала, субхьанаху Ӏазза ва жалла: «فلا تعلم نفس», дегӀана ца хаьа боху, муьлхха а Дала кхоьллина йолуш долу хӀума дегӀ долуш ду, оцу муьлххачу хӀуманна а ца хаьа боху Дала, ша царна хьулдам кхоьллина долуш долчу хӀуманех дерг. ХӀокху лаьттахь ехаш долчу хӀуманашна. Стеган Дала мел доккха хьекъал делчахь, цу стеган мел доккха эс хилчахь, оцу эсо цуьнан хьа мел лоцуш долу хӀуманна чу хьабделла долуш долу хӀума, цуьнан гӀеннабаршца хила иза, цуьнан коьрта талламашца хила иза, цуьнан хьекъал цӀа а тӀе ца кхуьуш долу хӀуманашкахь цо доза тоьхча, цхьа а чаккхе йоцу жимачу барамехь хӀуманаш ду уьш, АллахӀа ялсаманашка даьккхича. Дала ша кхолларехь хаза кхоьллинарг ву иза, мила ву тӀаккха АллахӀал хаза кхоллар верг? Оцу ялсаманаш вай хьакхийча, оцу ялсаманашка вахархьама къахьоьгуьйла-кх муьлхха бусулба стага, шен декъала хилла а. Шуна моьтту, лераме бусулба нах, АллахӀ Дала вай кхоьллина хӀокху дуьнен чохь дахар дуьхьа. ХӀокху дуьнен чохь цхьаберш бехаш вайх, жималлехь ле, бераллехь ле, 20 шарахь ле, 40 шарахь ле, 40 шарахь, 10 шарахь, 70, 80 шарахь, 100 шарахь хьо вехаш, масала. Хьо мел дукха ваьхча, хьан чаккхе валар хилчахь, эхарт бохуш дерг даима хилчахьа, чекхдер долушехь хӀара дуьне, хӀокху дуьнен чохь кӀезиг долуш ма яц цхьа, хӀара дуьне а юьйций, хӀара дуьнен чу ваха лууш хуьлу. Амма даима бохуш долчу эхартахь оццул хаза а долушехьа, цуьнга болчу кечамна ма кӀезиг ю-кх вай вовшахтоьхна баккхал. ХӀунда аьлча, хӀора стагана хаьа хьара, АллахӀ Дала шена кечдеш дерг, ахь деш долу хӀуманна дуьхьал дац иза, ахь еш йолчу Ӏамалшна дуьхьал дац иза. АллахӀ Дала ма боху ша: «غني عن العالمين». Ӏаламашка кхачаме ву ша, шуьгара шен хӀума ца уьйш боху. Вай ламазаш ца уьйш Далла, вай марханаш ца уьйш Далла. Делахь хьуна уьйш дара уьш. Дала уьш хьуна тӀедехкина хьоьца мах беш, шен ялсаманаш эца боху Дала. Ша йорах юхкуш. АллахӀ Дала кху лаьттал арахьа кхоьллина ялсаманеш ю вайн, Дела цхьаъ веш болчу нахана. АллахӀ Дала кхоьллина йолуш йолу цу къайленгахь, масала, тахана Ӏилманчаш тӀекхуьуш йолчу къайланаш дилчи, оцу ялсамане тидам баккхи вай цӀа дуьххьара. Хьовса вай стигала. Стигала тахана дуьненан Ӏилманчаш вай чохь долуш йолу малх, бутт, цу гонна дӀа долу седарчий, иштта дерриг чохь долуш вай маттахь вай аьлча шатакъин тач олу цунах, оьрсийн маттахь дика вахкхийта цунах нах, Млечный путь аьлла ду-кх вай, галактикаш ю. Тач олу вай маттахь оцу галактикашах, и тачнаш стигалахь мел ю хаьий хьуна? Тахана дуьненан Ӏилманчаш боху, 300 миллиард галактика, 300 миллиард тач ю тахана дуьненан Ӏилманчашна евзаш. ХӀора тач чохь, хӀора галактика чохь 300 миллиард седа а бевзаш ю. И цхьадолу седарчий дуй хаьий хьуна боху цу Ӏилманчаша, хӀокху малхалла миллион раз даккхий. Цхьадолу седарчий. Уьш вовшах а ца деттало стигалахь шайн леларехь. «وكل في فلك يسبحون». АллахӀ Дала боху, шуьра шен-шен некъа тӀехь луьйлуьйтуш ду шу. И седарчий ду шу, и малх бу, и бутт бу. Массо а хӀума шен-шен некъа тӀехь луьйлуьйтуш ю АллахӀ Дала. Оццул гена йолуш йолу, оццул яккхий йолуш йолу хӀуманаш. Малх вай дуьненал миллион раз боккха хилча, малхалла миллиард раз даккхий седарчий хилча, и седарчий 300 миллиард цхьана тач чохь хилча, и тачнаш 300 миллиард тахана Ӏилманчаш евзаш хилча, ца евзаш мел ю царна кхин а йовза тарлуш доцуш. И ша йолуш йолу седарчий чохь долу стигаланаш шуна хаийла, «وزينا السماء الدنيا بالمصابيح». АллахӀа хӀара дуьненан цхьа стигал хазийна шен седарчашца боху. Цу дехьа кхин ялх стигал ю. Церан кхоллар церан хӀун ду? Валлаху аӀлам. АллахӀана бен хууш дац. ХӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша АллахӀ Дала МиӀражехь стигала вигинчу хенахь, дехна ду цуьнан дийцар. Цу стигала хьалхарчу стигала шолгӀачу стигале ша кхаьччахьана Жабраил царна Делан пурбанца, оцу шолгӀачу стигална хьалха дуьххьарле вай дуьйцуш йолу хӀинца и седарчий чохь долу стигала ю-кх. ШолгӀачу стигална хьалха цхьа а чаккхе йоцу гӀум аренга охьакхоьссина шайн санна жима яра-кх боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа а чаккхе йоцу гӀум аренгахь охьакхоьссина шайн санна жима яра-кх. Делан пурбанца Жабраил малик царна ша кхоалгӀа стигала хьалаваьллачу хенахь, кхоалгӀачу стигална хьалха шолгӀа стигала цхьа а чаккхе йоцу гӀум аренга охьакхоьссина шайн санна яра-кх. КхоалгӀачуьнгара и олу, и олучуьнгара кхин олу, иштта кхин олучуьнгара иштта, ялхолгӀа, ялхолгӀачуьнгара ворхӀолгӀа ша хьалакхаьччахьана а, и ялхолгӀа стигала, валлахи, оцу ворхӀолгӀа стигална хьалха цхьа а чаккхе йоцу гӀум аренга охьакхоьссина буьртиг санна жима.